Eh, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Ketak, ketak, ketak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di hari ini ni kita orang duduk sini ni 3 tahun dah. Bila dapat sini 3 tahun dah. Dah. Kita ni ngaji, makan nasi kali, duduk kali, nulis kali ada dah. Minggu kali ada dah. Alamat lagi kita. Itu dah satu hari. Di mana kita pergi kali? Walaupun menu dia orang tu dah. Lagi sekali. Hak yang tak ada mutu tu. Saya tu dah. Alhamdulillah. Lebih hari pada Allah semua dah. Jadi kita ni alhamdulillah. Sifat kasih Allah dan sifat sobar dengan demo dah. Dan dalam 3 tahun ini banyak kali kita buat kali. Banyak kali. Lah. Yang mula-mula tu baru kita buat kali. Kita kenal. Mula-mula kita jumpa, mai dikenal. Mula tiga tu ikut kamu dah. Orang tak kenal. Sama di kecek. Kecek tu, kecek. Oh, lepas tu mula kecek. Nak pergi pengapak. Oh, masuk 2 tahun tu pengapak. Jadi itu, bagi dia hari tak Allah Allah. Takbir. Itu hanya agama. Ya Allah. Lagi Takbir lah, takbir lah. Wana, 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 wana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, hari ni sebagai hari yang gosok bagi kita. Hari kita ada silap salah gapo minta maaf lah. Ada kita ada buat gapo silap salah. Minta maaf kawan-kawan semua. Dan ada apa tak kena dengan demo lah. Ada mupak kena. Ada ngepek kena lah. Dah, ini tak tahu kita nak jumpa bila lagi lah. Kalau tubik lepas meneh ni, kita pergi mecah rata lah. Tak tahu nak jumpa, tak tahu bila lah. Jumpa, boleh jumpa tu, payah lah. Lepas meneh ni, kita pergi, ada lebih luar negeri, ada lebih ikut Bangkok, ikut Chiang Mai, ikut Thailand. Kalau, insyaAllah lah, kalau ada okat kita, nak panggil, mari jumpa kali ni. Dan ada gapo silap salah, saya minta maaf semua lah. Saya sebagai penahong lah. Kalau saya ada silap salah gapo dengan demo, ada lah, semua lah. Passenger tak ada sata. Dengan beg jamu. Kena lah, demo kusut. Dah, ngaku asal. Okey, mana tinggi je. Tapi, sebab dengan ikhlas lah. Penting ni, belum, penting apa lah. Demo tak dengar mana pun. เดินเลย เข้าใจ Sampai ujung kaki Apa tak ada? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kalian dari masa dah kata semua aja, dari masa dah kata semua yang mana hari ni, kita sudi mai buat satu majlis. Kita mai ripung, kita nak buat majlis ni tak ada hari ni. Kita nak cuba dia. Tapi kita bukan itu juga kita. Ya, kita nak maaf ada saing kita. Yang mana kita dong aja 3 tahun lagi dah. Ni tahun lagi dah. Nah, benar tu. Silap salah lah. Dah, kau ni kuat bagi kita. Dah, kita ni nak buat dia tu lama mana dah. Dah, dia tu mau kamu. Dah, dia kuih lama pun. Habis ni, dah kita maaf. Kita maaf kan lepas ni bila lagi hari kita jumpa? Dah, khabar-khabar mati ada biar tahu. Dah, sakit rumah ada biar tahu. Dah, hari ni kita ada silap salah. Dah, kita maaf, dah saing kita. Kena saing kita ni lah, nak saing kita. Nak usung mayat kita masuk dalam kubur. Ni lah saing kita ni lah, nak gali kubur kita. Dah, bukan budak, bukan gewe. Bukan orang lain. Dah, demo berhati lah dengan saing. Demo pinjam molek saing demo. Dah, jumpa mana? Dah, walaupun dia rupa ke mana? Dah, bakal cuma tong. Dah, jadi repek bakal jumpa teh dalam rumah. Jangan dia sama. Tapi dia mati masuk kubur. Dia sama, jadi repek. Jadi dadu. Jadi guru, guru bomo ke apa? Dah mati tu balik kubur semua. Dah saing mu dia ada usung mu. Dah payah bah tak payah usung mu. Orang sakit menurut cara tak payah usung mu. Saing mu homo saing ni. Masa mati yo ni lah sedap kali. Masa mati yo saya. Dan waktu kita ingat lah masa tu, kita dah silap salah gapo. Masa kita duduk kali ada bilik. Jadi orang tu. Dah keluar ada mulut atau sebab buat teh kita. Dah kena buat teh ataupun perkataan yang saya terkecek tu, lihat dia tak kelai. Lihat dia nak buat suka-suka. Lihat dia nak buat rapat dengan pak demo. Bekal dia kalau dengan pak demo nak buat demo. Kalau dengan dia nak buat rapat. Lupa silap tu dia tahu apa yang tak. Kalau kau bagi saya lah, kita ada silap. Kita ada salah gapo, dia keluar sikit. Kecek, buat teh. Dan duduk dia pun kalau demo tengok kawan duduk dia ni, masa tak sedap mata, kawan maaf sungguh. Dah maaf sungguh di pak demo. Dah maaf dah, dah hujung rambut sampai hujung kaki. Dah belah tak ada yang kecek pun dah. Maaf sungguh. Maka lah. Kita ada silap salah, kawan minta maaf dah. Waktu dia hidup. Ejong, ejong. Ejong, ejong. Demo tu. Eh, Rabi. Nanti dah. Oi, iya. Oh, si. Eh, hari ni sehari lah. Dah, biar lebih dah. Okey, okey. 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 Okey, cang. Mak. Hari ni lah, hari ni sehari. Lo. Aku sayang mu. Sayang ku. Masa bapak ada di bawah boleh. Boleh lah. Aku dah ngomong kau tak. Payah pula kau ngomong. Baiklah aku. Baik om. Yang mata tunduk. Buku yang mata mukung memeke. Gapo nama orang mula ingat. Yang mata. Memeke sama ya. Nau ya dia ku ngau. Mai. Banyak bang. Masuk ngau. Mai cek Nayu. Mai apa sah? Kalau kena kerja rumah. Yang itu ni Yang hijau ni, dia ada tukar. Okey tu. Pak kami tu. Bila waktu tu mikir lah atau boleh tak kena awak. Sebab kita duduk ni tak pakai dia beri kapal dia. Tak mau tu saya lah. Kamu. Kamu tu saya lah kau itu. Ini dia waktu dia beri lah. Ni apa yang melawet, melawet tu kita beri. Musuh lah. Kalau lah kita boleh besar kamu itu. Kedua. Jauh dari sini lagi. Sekarang kau cek dah tu lah. Hari ni tak ada apa yang aku kata tu ya lah tu lah. Saya dengan minta maaf orang semua. Kalau selatan di rumah. Saya tak boleh saya ni. Maaf saya je lah. Oh, saya Okey. Bila aku ujak orang aku kan ni orang pak dah aku. Bila nak pergi di belakang. Kita pergi di belakang. Aku dah lepas orang. Oh, tahu. Apa kita ni apa pena? Aku jadi ingat aku dah. Dan muka pun juga. Kalau dia mengaji kalau awak. Lepas apa guna ni? Roh. Boleh mana awak tak? Kita nangis lagi. Roh tak. Pun aku mau lari ke. Aku akan negeri orang semua. Aku akan negeri orang. Aku bisa buat yang orang dah jauh lah. Aku ngaji bapa. Tapi ada aku tak ada tidak apa. Aku kita panggil, awak aku ngaji kalau awak tak. Ya. Jadi kalau awak tak perlu buat nak itu awak tak lagi pun saat. Lagi kalau ni saya kau ni nanya sama saya nak ngaji kau nak. Macam tu kena tak perlu jadi mau. Kok jangan tahu itu lah. Aku boleh baca. Baca nulis tangan mau tutup. Tapi kita ngaji tu aja. Dia kan aku dia juga lah. Itu yang ada lah. Itu nak aja yang lain lah. Tak ada juga ngaji saja. Itu sedih. Itu apa dia? Benar saja. Tak ada dengan luar saja. Tetapi kuat sedikit. Bosan mengapa omong sedikit kuat lah. Dah. Tuan nyaku ni kalau dia kono pakai rasa dia. Boleh apa omong juga. Walaupun lah kita ada duduk nunggu, tapi kita di sini ni. Jadi itu, kita tak tahu ke mana rasa, tapi kita ada orang. Atau mungkin kita lagu ni. Kan kata okey, mungkin kita duduk lagu ni. Ni kalau aku duduk mana rasa, tak apa menjadi pada diri aku. Aku nak makan luar mana boleh jadi. Aku nak makan itu boleh jadi. Aku nak jujur tu boleh jadi. Tak itu kan? Apa itu ni? Ni lepas dah jujur mana ni? Siapa kau? Fikir kata. Cuma nak buat gapo tu? Jujur mana ni? Kita fikir gapo ni? Duk muka Allah, lalu kita buat cara-cara kita. Kita tak nak ubah buat dengan luar. Buat dari luar ni dah tak ada apa-apa, dah Jawi. Jawi ni. Minta banyak kau ni, tak sekolah, ada lagi. Keluar tu. Pergi sini tak payah lagi. Muka kosong, muka ada lagi. Kok kuning ada lagi? Wong mikir, mulai ada poge, sensor, mulai poge, poge, poge. Sensor, nak ini gua nak ngomong dia. Ngomong. Bingung dong, aduh, men. Family mau gimana? Udah, Ike, ya. Aku udah banyak lupa, ya, lama. Banyak. Buat apa, ya, gue, ya? Tapi gue tak ada apa, ya. Aku kan lebih banyak, ya. Aku aja berlaku nyuri lah. Aku jauh. Kerana agama, kerana mek kudung lah. Aku jauh mek lain. Dia tu gini apa? Tapi orang mungkin tak salah. Gini aku nak ada lagi. Aku nak ada lagi. Lalu tu aku nak ada lagi. Apa yang hebat aku nak ada lagi apa? Apa bukan jadi kaya? Tahu tak apa boleh kaya? Belum nak keluar. Aku yang mau ngau. Kebak anak kita rek ada ipok ke masa depan ni. Diri kita dah buat aku di pada kita saya sanggup anu. Tombak lagu ya ada tombak, tombak, tombak. Aku kira tak safety. Tahu dia boleh ambil posisi dekat Jangan apa kaki nape langit. Kau yang ajen balong. Aku minta makan lima tahap. Gini alhamdulillah kita menjadi alhamdulillah. Kata mereka ulama lain. Dan itu. Orang di rumah mereka. Aku gini. Dah kau bilik lagi, siapa leh usah? Dalam kebun, dalam bukit. Kita kau. Bilik lagi. Aku banyak lagi mati. Di daerah amalan Nabi, dia ini amalan Nabi. Dia ini. Sekarang. Ini kereta punya kali dah. Cuba fikir. Dia kita. Masa kita punya kali dah. Cuba fikir. Rumah ni sangat besar, rumah orang besar-besar belaka. Tapi mu cuba fikir. Kubur sangat sempit tu. Kubur sempit, kubur dah. Lepas gelap. Lapis tu. Lapis-lapis gelap. Cuba fikir gimana. Mereka ada ini. Eh, masa muda-muda buat gapo? Mu tak tahu. Tikai bola. Mahai kek. Banyak gol dengan mereka. Mungkin mulut mu buat royak. Amale mu buat royak. Mu dah tahu ni, amale mu buat royak. Mengapa kau ni? Mu nak buka. Tuhan nak. Tuhan mu. Mengapa kau ni mulai tak? Buat ke mulut mung. Tapi masa lepas tu amale mu. Amale mu. Semua anggota tu atas tu akan jadi soal. Nak budi. Mu jale gi pak karaoke, kaki royak kata, hei, kaki ni kaki jijak di karaoke. Eh, kaki ni kaki tengok. Ni tamu itu ini. Eh, tangan ni gaji dok mek. Bagi uge. Tak fikir lah dah. Mak ni kau bidak. Masa-masa mereka bibong lagi. Ada kalimah sahabat, kalimah kawan, KAWAN. Kasih nak kalimah ni kawan. Boleh sunnah sokmo. Bila? Bila? Bila berani terlampau banyak dulu ni. Bila? Boleh kenal lah kalau ngaji pondok. Tak boleh kenal mu. Boleh kenal kamu. Tak boleh kenal. Kalau itu tu ngaji pondok. Tetapi alhamdulillah. Tuhan tak bagi kau tu sangat bagi kami. Tuhan boleh kenal kamu. Dan tak ada kalimah mana lain daripada alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala takdir nyawa kita di hari ini. Boleh buat mu tu mai ngaji sekolah agama. Kalau mengaji tomo lah. Tomo kita tentu kedok kepada tomo tu lah. Ngaji kita duduk dengan amalan lah. Kita ngaji sekolah agama. Kita dah boleh dah tu bonah dia masuk orang dah. Bonah dia masuk orang dah. Faham ngaji fikir tak? Kau muda buat. Kau muda buat. Dia ngaji. Mengaya atau nak dia ngaji. Tetapi timu tu duk keluar dah boleh. Timu duk keluar dah boleh. Oh, mustahil untuk pun dah. Mengapa ya apa dia umur dia tua? Saya dah. Ayo. Ayo. Ini timu nak ni kau bumi dia. Umur sampai belakang. Tak wi gi makan mai pisau wewe, angin gi mai pisau wewe. Pisau tu luka. Okey. Wewe yang gimana tu lah. Tetapi kita lah ni tak sayang ko tubuh kita ni, kita tak sayang. Kita nak sumbat gapo dalam mulut sumbat. Sumbat pun gapo sebab tak kucak racun cuitku. Racun. Try cuba kita fikir. Racun boleh gapo? Boleh masukkan. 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 Ya, ya. Sebab tak boleh gapo kau? Kita nak gapo? Apa dia boleh beli dari kota yang apa? Ya, mengecek kan tok ya. Kita kepada ibu itu tu ngaji tu ngaji. Anak kita tak tanya no. Apa? Huruf ni baca gapo? Kita boleh oyak tau. Ni lah huruf alif. Alif ni tak ada titik. Oyak betul. Ni aku misal dah. Boleh adik nak memasak esok aja keren ni. Boleh adik tanya mak. Hei, mana wajib, mu tak nak wajib, mana wajib? Mu tak malu kau nama. Mu tak malu. Mu tak malu. Eh. Awak anu pada wakar. Bagi-bagi hak kau macam-macam orang sana tu bisa-bisa minggu betul lah tahun ni dah. Batok aku ni, aku lari dengan suka. Tetapi aku tak lari dengan betul. Aku tahu kalau aku lari dengan mulut, dengan rasa, mesti fok tak kecek aku. Mesti tak kecek. Jadi tak kena lah aku. Jadi aku bisa-bisa oyak. Oyak-oyak dengan raka-raka. Ada mau oyak, kami sekali dah. Kami sekali. Nak jalan lemuk-lemuk sampai nak mu. Nak jalan lemuk-lemuk sampai nak mu. Eh? Nak wi nak mu sepak mu dulu lah. Eh? Nak wi nak mu tu mu dulu. Eh, bang jalan aku tu lah tu. Kita lagi siapa tahu tu lah. Kita simpan diri kau masa ni. Masa kita ada kau muda. Dia tak umur 30 lebih kita tak tahu masa ni. Kau dah fikir, kau nak boleh ngaji lagi. Boleh ngaji lagi. Ngaji lagi. Itu mau kita dah fikir. Dah. Kita minta wibak. Kita tak payah fikir dah. Siapa dia tak usah fikir, tak sampai aku nak ubah. Sampai aku nak ubah, sampai nak ubah. Dah. Aku keluar aku nak ubah. Sebab pak luar memang. Ibu mek mu, bocil ni. Tengok tak pak luar ibu. Mu tahu. Situ lah luar pak mu. Nak ya mu tahu. Mu yang ibu siapa situ dulu lah. Dah. Kau mu nak ubah sini. Alhamdulillah, kau ada mudah. Alhamdulillah, kau ada. Dia ada usaha lah. Terima kasih lah semua yang di sana ini ya. Dah lama dah lalu masuk. Tahu peh lah. Jadi ada silap salah lah. Takim ni kita lah semua. Mana wak silap peh pada saya. Terima kasih di mu, di wan aku. Boleh mu mari oyak gapo-gapo, ado ngan, ado gapo mari tadi ku. Mu oyak di ku ni. Minta maaf di mu ni. Jangan lupa pak kita sini. Nak kerja gapo, pak kita sini. Jangan lupa nak. Bangsa kita, negara kita, tak boleh lupa sini. Boleh nak apa percaya aku? Boleh nak apa mula sini? Jangan tinggal bangsa kita ni. Bangsa kita ni orang. Jangan lupa. Saleh, saleh, saleh. Saleh. Aku minta benar-benar. Aku lepas maya. Aku tak tahu. Sampai sini dah bersama. Di sini. Sama aku. Lagi lah lupa. Aku minta. Aku macam orang semua. Kamu jangan lupa aku sini lah. Makan, makan. Jangan lupa. Kalau dah kamu lagi, maaf sungguh-sungguh lah. Maaf sungguh-sungguh dalam hatiku. Aku minta maaf sungguh-sungguh dengan kamu ni. Kamu ni yang di sini aku akan mati. Aku tak apa-apa maju pengaku. Aku tak lupa kamu. Aku tak lupa. Ada nak kamu. Temu keluar. Jangan malu. Aku minta semua ni temu keluar tegur lah. Saya gitu yang tegur-tegur. Tegur ni. Ini ada masalah. Aku dah kali sogel nanti. Kalau dengan kamu ni di sana aku, kalau gapo, aku mampu. Jangan lupa lah kita besar dah. Sampai ada sekolah ni, jangan bapak yang bodoh-bodoh lagi. Sembahyang bersembahyang lah. Jangan lupa sembahyang ni ada tiang agama kepada kita. Jangan lupa ke sini dah. Jangan lupa pada.